Ko sang kokomeli. Ngo mi tai serikalit itinye inamu, kokile cherwochi. Inamu noni. Senetaek tugul che omi kakobit isan ibiekonen koindet kibokonde seirut. Kebe komi. Kebe komi. Si konyo kibiekok tugul. Konyo komwawech chito risasiat ko nenyo serikalit. Wei, kas korok, kuru kas, inye ni senate. Kas wei. Kimwoge risasiat chito. Live ne kero tinye uniform kuni. Kole tap, tap. Kokobek lau. Wei, neo nebo senate. Kaikai imi. Amune? Atar che kur. Okasan bichon. Atar chebo senate. Achamin makelenchi. Matar. Okilyo kirwoche eng kesini okokikonin isa. Ibwate ile en 2017 ko kia team security nebo weri ak Liti ak inye. Ko kongokokwo serikalit takoba kotebi ako makimi ko bara ngibur kebe amen ano bare risasiat en yuton. Kotko kakeba Kisiisiek inamu, matotokyigei bichuk chito age. We kas wei. Onam ine kwo kesit ine ni. Obwa chebo mbumbu ak mandazi. Korombo nyiran ngo. Ngero liebel ku. Tos chama itinye akinye boriet amakase lumek ni. Obendi ne onam ng'wony. Obo kokwon onam muren. Mami betut age. Matometin iseywan netochokse ni nelikwo. Ako nekwonit. Koibaro oba taban en yun. Aitu kora alokut Kisii. Anyon ale biik kinyo mpaka gaa komochobo achuste. Ko kit neu mandazi. Orib chichi. Bunyondet nemi nguni, mebwat ile bichu kokonu bichun konyo koyai.